بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شرف مند آ بنوکا ہروکاک، اینو اسہ پین خلقی و مجلس اٹ تسنن۔ ہر وخت نن ہنان مختلف جاگہ تا، اینو اسہ پین پوسکنو جاگہ سے آ بسونہ، ہراڑے خرونی خیتاک و آب و ہوا بھی بالکل مختلف ءِ، اور ننا کہ ارے سازندہ غاک بھی مختلف ءُ۔ ننا کوشش مریک کہ ہرا کہ گشادگی ٹیلنٹ ءِ، نن اودے خل و مش جنگل ہراڑے مرے پٹینہ تین تہ و نمے نشان ایتن تہ۔ اینو نن بسونن نالا، ہڑمب نا کسر اٹ۔ نال اسہ بھاز بہترین و جاگہ سے، اور دانا کہ ارے آبادی تقریباً 1 لکھ آن زیادہ ءِ۔ اوکا علاوہ کہ ارے زمین اس تہ بھاز زرخیز ءُ، دا زیادہ کہ ارے خشکاوہ اور کہ ارے مشی علاقہ ٹی مشتمل ءِ۔ تو داڑے بئے بوٹہ غاک بالکل مختلف ءُ۔ تو بنگسن کہ داڑے ننا خلقی و شاعر و قلات آ بسنو، تینا غریبی زمینداری کیرہ، اوکا علاوہ شوق تا ہندا کہ ننا ثقافتی رنگ آکو، سرونز، دمبور، اوکا علاوہ دا ڈھولک، تو نن پانہ دافتے ہم، دافتا رنگ ئس ہم نن نمے نشان ایتن۔ سراوانی اینو رنگ ئس مرے، جھالاوانی تو بھاز نشان تسن نمے۔ تو دا کہ ارے مجلس ننا سنگت کہ ارے عبدالمجید نا مدد و کمک اٹ اڈتننگانے۔ تو عبدالمجید، امرو سنگت؟ جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک، تکڑا، خیریت، شکر ءِ۔ نالا نا دا ہرا جاگہ ءِ؟ جی، دا سورمگو نال۔ اچھا، سورمگو، ہاں؟ جی ہاں۔ واہ بھائی واہ، داڑے ماشاءاللہ نما زمینداری، کسے بندغ زمینداری نما۔ جی ہاں۔ ولا شوق ہندا کہ ارے نما سازاک بھی اریر۔ جی ہاں۔ جوان ءِ، زندگی ٹی مچے بندغ تینے خوش تخنگ کن، تینا کاریم ءِ صحیح کننگ کن، ذہن تہ دماغ تہ تازہ مرے تو گڑا جوان کاریم ءِ کننگ کیک، ہاں؟ جی ہاں سر، بالکل۔ ٹھیک، ہرا وخت آن دا سر و ساز تو شوقین ءُ عبدالمجید بھائی؟ تقریباً ننا 2008، 7 آن 2007، 8 آن دا کل ساز آتے تینٹ ہلکن رہینو، ہو؟ جی ہو۔ واہ بھائی واہ، دا ہرا وخت آ فارغ وخت ملان میں بس شروع کرے دا گڑا؟ جی ہو، بس ٹائم اس ملان نے دا شوق اٹ برے۔ مطلب ہفتہ ٹی اخس ٹائم ایتری دا ساز آتے؟ تقریباً بس، وخت نا زیاٹے؟ جی ہو۔ پھر فارغ مننگ نا زیاٹے؟ جی ہو۔ چلو، انت انت ساز ہوئی تو نما دا؟ سر، ساز نن تو سرونز، دمبورہ۔ ہو، ایلو؟ اور باجہ بھی ارے ایتون۔ اچھا، اچھا۔ بینجو اس۔ اینو نن کوشش کینہ کہ نن ہرا سرونز علاقہ ءِ دمبور دافتے بنن۔ جی۔ انتئے دافتے ٹی دا خلقی آ شعر مزہ کیک۔ جی ہو۔ ننا خلقی و شاعر ظفر زیب بھی ارے۔ او ہم شعر خلو، اینو کہ ارے خضدار ایسنن، شبیر احمد ءِ ڈھولک خلیک، ایلو نما سنگت آکو داسہ اوفتو بھی تعارف مرے۔ نی ہم شعر خلوس ننے بنفوس اینو منہ شعر؟ جی۔ جیو۔ ہاں، بس بنون، یعنی بالکل، بالکل، مہربانی۔ ایلو نما پن دیرے؟ علی جان سر۔ علی جان، ہرا وخت آن دمبورہ خلیسہ؟ سر، بس ہمو شروعات 2008۔ امر شوق تما نے نی دانا؟ بس ہندا مخلوق کہ خنانک، خلق ہو نا۔ کچاری تے خوش بسر ننے۔ خلقی کچاری، واقعی، واقعی۔ دمبور اٹ سال آن خلیسہ؟ دمبورہ تقریباً 8 تو 10 سال مرے۔ واہ، بھلو تجربہ سے بھائی۔ ٹھیک، شعر ہم پاسہ؟ ہاں، پاوہ شعر۔ اینو شعر تینے ہم بنون، دمبورہ نا نے سازے ہم بنون۔ انشاءاللہ۔ ہڑتوماک ملاو تو پین چس کرو، امر، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ۔ خواجہ جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک؟ اللہ نا فضل۔ نما پن دیرے؟ کنا پن حمزہ پردیسی۔ اچھا، حمزہ پردیسی، قلات آن داڑے بسوس، نال ٹی پردیسی مسوس پن؟ جی ہاں۔ اچھا، سروز اٹ سال آن خلیسہ؟ سر، 2008 آن۔ سروز غیلا پین ہرا ساز خلنگ بریک نے؟ دمبورہ خلنگ بریک۔ واہ بھائی، یعنی آل راؤنڈر اسیس، پین انت؟ طبلہ نا خلنگ۔ طبلہ ہم خلیک نے، واہ، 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 واہ۔ شعر ہم پاسہ؟ بس شعر ہن مچے مچے۔ اسہ ہرا شعر ہن اگہ ننے بنفس پوسکنو رنگ گڑا ننے مزہ برو۔ او نے، نے ہم نن دنیا نشان ایتنہ کہ بھئی امیر حمزہ دہنو نن تو شاعر ئس ارے، خلقی۔ سر، ساز اک بسر تو شعر پانہ، خلقی شعر۔ ٹھیک ہے، ہو بالکل، نن شعر بنو یعنی، ٹھیک ہے، بنفس نے ضرور ضرور۔ ظفر جان، انت حال ءِ؟ سر، انت حال ءِ؟ ٹھیک ٹھاک مزاج نی؟ مولہ نا بھائی بندغ اسے اس، ماشاءاللہ دا مولہ نا شاعر اسے، اور مولہ چٹوک بنگنورے۔ تو بھاز خوبصورت علاقہ سے، دا شعر خلیک، خلقی و شعر پائک، عشقی و شعر پائک، اور بھاز زبردست ءِ۔ داسہ انداخس دانا کیسٹ ریلیز مسونے، والیوم کہ داسہ دا بالکل اسہ پرفیکٹ و یعنی مکمل و شاعر اسے اور فنکار اسے۔ اینو انشاءاللہ بنورے دانا شے تے، والا خبر تموکے دانا پریکٹس اخس مسونے۔ ظفر جان، اینو خلقی و شعر بھی گڑاس بنفوس ننے؟ جی ہو صاحب۔ گڑاس ای ہم شعر لکھا تسن، یاد کرینس؟ جی ہو، یاد ہے انشاءاللہ۔ زبردست، نا باز باز منت وار۔ شبیر جان، پین جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک؟ اللہ نا احسان۔ شکر ہے بھائی، ڈولک علاوہ نی شعر ہم خلیسہ؟ جی، جی، مچے مچے خلینا۔ ڈولک ٹی استاد دے مسونے؟ ڈولک آ مسنے استاد مارم۔ مارم، ہاں؟ مارم بھاز بھلو فنکار اسے۔ جی، جی۔ ٹھیک، ٹھیک۔ پین ڈولک علاوہ ہرا ساز تے خلیسہ؟ مڑے ساز ماز خلینا فنکاری کن، جی۔ شعر ہم چاو پاسنی؟ جی، جی۔ اسہ شعر نے بھاز ہٹ مس یار ہندا ٹک ٹاک آ۔ خبر اف گڑا ہرا شعر اسکہ بھاز مخلوق اراتا۔ یاد ہے نی ہرا شعر اسکہ ہندا؟ مرو شاید۔ ہاں۔ ٹھیک ہے، شعر ہم اگر موقع ملا بنون، اینو کوشش کرون کہ نن نالا بسونن، دا ایلم آک قلات آن داڑے بروکو۔ جی۔ جھالاوانی رنگ بنگنو، اینو سراوانی شعر بنن، سراوانی کہ ارے ساز بنن، تو تو ننا کوشش مرو نم بھی مدد کمک اوفتے کر، ساز تو ساز ملائفورے تاکہ جوانو دھن اس پیدا مرے۔ ٹھیک ہے، عبدالمجید ہم نن تو دے اور اودام شعر بنون، گڑا داسا اسیکت ننے جوانو دھن اس بنفبو۔ جی مرے تو۔ حاضر۔